Dat wassen noch Tieden. Du interesseerst di för dat, wat fröher so geböört is? Dann büst du hier bi uns Videopodcast op Platt genau richtig. Wi willen jo in 21 Delen heel Bült ut uns Kinner- un Jungstiet in Bingum un Bingumgaste vertellen un wiesen. Wi, dat sünd: Ik bün Thaddäus Specker, moin mitnanner. Geboren in Leer un opwussen op Bingumgaste. Ja, moin. Ik bün Manfred Bertus, geboren un opwussen op Bingumgaste. Moin, ik bün Paul Meyer, geboren un opwussen in Bingum. De Schooltiet, de gung denn ja ok to Enn. Also ik hebb ja dann Verkoper un Einzelhandelskaufmann lehrt. Wo was dat bi jo? Ja, ik bün ja na Post hengahn futt, as ik ut School kamen bün. Un dor bün ik ok bald 50 Johr west. Ja, ik hebb recht lehrt, ne? Ik hebb recht lehrt bi Post. Ja, ik bün ja na Pütje Nehmen hengahn un hebb dor Verpackungsmittelmechaniker lehrt. Dit is de eerste Gebäude, wor Hans Thörns mit sien Laden Ceka introcken is, in Möhlenstraat. Un dat was dann 1950. Un de Firma Ceka fiert in disse Johr 2025 75-johrige Bestahn. Un ik hebb noch de 25-Johr-Fier mitmaakt. Un dit, dat wurr ja bald to lüttjet un do is dann disse Fassade noch vörkamen, dor is dat achter verswunnen. De historische Gebäude. Dit hett dat ja bet vör 15 Johr, so hett dat de Fassade dor noch, ja, ja, genau, hebben se ja ümbaut. Ja, un de Fassade is nu komplett weg, ne? Dat bloot, nee, de is weg. De is weg, de is weg. Un wi wassen en heel Koppel Lüüd. As ik anfung, 1. April 1970, ik was ja, dat was en Wunner, ik was eenzige Jung twüschen 11 Wichter. Oh, Hahn im Korb. Hahn im Korb. Un dann gungen wi op eenmal op Tour, dat wi wat lehrden, de Gardinenfabrik in Aschendörp ankieken, Porzellanfabrik in Varel, wor man denn so herkamm. Ja, un wi wassen heel, heel cool, ne? Weet de Hoff ok noch, de moje Slips. Moje Slips. Dor was du so mit lange Hoor, ja. Un Slips muss wi elke Dag dragen, dat höörst du ja. Do gaff dat noch gor in disse, as wi dor, biometrische Bild gaff dat noch gor nich, ne? De gaff dat noch gor nich. Disse klassische Fotobox. Ja, genau. Dor muss man sik insetten, ne, un fertig. Un ja, dor büst du ok ja heel cool, wa? Ja, heel cool, de Middagspaus. Ja, ja. Ja, dat is ja, wo heet? Ziegeleistraat, ne? Dat is Ziegeleistraat, ja. Harr Middagspaus, harr ji? Ja, wi harrn, kiek, wi deen ja fröher so üm 8 Uhr muss Laden ja open, bit 6 Uhr, bit avends. Un wi harrn dortwüschen, harrn wi 2 Stünnen Middagspaus. Van 1 bit 3, hè? Nee, was immer verscheden, ne? So, entweder van, entweder van half 12 bit half 2 oder van half 2 bit half 4. Un dortwüschen gaff 't ok noch van half 1 bit half 3. Un dat was ok ja de Tiet van de Umstiegen van de Mobylette op en richtige Fohrtüüg. Wiel du ja Geld harrst. Ja, wiel ik ja Geld harr. Mit groot Nummernschild, ne? Groot Nummernschild? Ja. Also över 80 Kubik. Ja. Ja, 80 Kubik harrn wi, ne? Ja, nee, 80 gaff 't later, de harrn nich, 50 harrn wi, 50, also 50, aver mit groot Nummernschild. Ja, ja. Denn harrn wi nich immer op 50 Kubik, ne? Ja. Wiel ünner 50 was en lüttje Nummer. Ja. Ünner 50 Kubik, ja. Kiek, un de lepen ok ja 100, lepen ok, ne? Ja. Un do hest du nett en Utfloog maakt op Marienhaven. Ja, dat is, ja. In Achtergrund seh ik Eems, glööv ik, ne, oder? Ja, dat is Eems. Ja, kann 'n bietje sien, ja. Dit is de Reken van mien Autoföhrerschien, de heff ik 73 maakt. Dor heff ik Auto- un Motorradföhrerschien tosamen maakt för 554 Mark. Un wiel wi ja johrenlang Moped fohren harrn, bruuk ik bloot een Fohrstünn op Motorrad. Ja. Un denn hebbt wi hier noch en poor Modellbiller van de Autos, de wi so fohren harrn. Ja, ja. Dat is ok bi uns op Döör. Ja, bi uns Huus, tegen uns Huus. Un dat is Hermann, mien Bröer, mit sien eerst Käfer. Ja, tolles Ding. Ja, heel tolle Ding. De düss ik dor immer mitnehmen, as ik dor 18 was. Dat was immer heel moi, wenn wi denn na Datscha fohren un so, denn de Meier noch immer ofhalen un Un dat mook ok Spaaß, de Chroomstangen, de to putzen. Wenn ik so'n Auto noch kriegen kunn, de mit, jüst de mit de gebogene Stangen, ne? Un dat is Thaddeus, ja. Ja. De Auto, de harr mien Bröer. Un de kreeg do irgendwat anners un do heff ik de Auto övernahmen. Ja, de leet mi nix to un de heff ik denn noch en beten verschönert. Ja. Ja. Aver irgendwann hett he sien Geist ok opgeven, wiel denn, wenn Regenweer was un so wieder, denn wurrn mien Foten natt. Wiel in Kotflögel, dor satt en Lock in un so wieder. Ja. Vandaag was dat all keen Ding west, dor was en Blick opkamen, aver domaals was dat en Hekel. Kiek, dat is noch mal bi uns bi't Huus dor, dat bün ik dor, dat is ok so, de Auto links dor, dat is mien Vader sien, EK 77. Ja. Dat was sien tweede Auto, dat hett he von Züchner kregen, dat is en Vörstellwagen west. De Lüfter heff ik sogor noch in Faden, meen ik. Wat was dat, de, ja, mit 1300 was dat, ja, nee, dat was en 1500. 1500? De harr 60 PS, nee, 1500 mit 50 Lüft. De leep fix, dat Ding. De normal Käfer, de harr nu 34 PS. Ja, de ok, Hermann sien, de harr ok veel PS. Hest ja ok al op de VW Käfer ok ja Föhrerschien maakt, ja, ne? Ja. Ik heff mit, also 6 Stünnen Schaltung fahren, 6 Stünnen Automatik un denn eerst op Automatik Föhrerschien maakt. De was ok en Automatik. Wi beid hebben ja bi Züchner Föhrerschien maakt. Wor hest du dien Föhrerschien denn maakt? Lorek? Nee, Porz in de. Oh ja, de gifft dat. Ja. Aver dor, de Automatik heff ik nooit sehn. Dat gaff dat doch. Nee, de harrn dat dor. Aver, ja. Dor harr ik al so'n Kadett, harr ik dor. Dat was miene, de witte, un Hermann harr dor de root Polo. Ja, so'n Kadett heff ik ok hatt. Hest du ok hatt? Root mit swart Dack. Un ik kann mi noch goot dran besinnen, eens Daags, dor harr ik so'n Kunstleder-Dack, oder? Nee, nee, dat was richtig lackeert Dack. Ja, kiek, dat was ok Sneekatastrophe, wat ik nett vertellt heff. Dor harr ik disse Derby. Do harrn se dat ja al en beten wegrüümt, dat Snee. Un ik glööv, dat was doch wat ik nett see, as ik van Multi weg kwamm un de Super-8-Film haalt heff. De Derby harr de mit lang Heck? Ja, dat was en Stuuv. Dat süht man hier nich so. Nee, nee. Also, de leet ja, genau, de Derby heff ik ok fahren. De leet ja as eerst Polo van vör. Ja, genau. Ne? Kiek, un do kreeg ik ja en Golf, Golf 1, Golf Diesel. Golf, ja, genau. Golf Diesel, ja, dat is ok en moi Auto egentlich. Ja, dat was de Hammer, de wull ik immer hebben, Golf GTI. Un do gaff de Golf 2, ja. Un denn harrn se noch so'n Sonnermodell rutbrocht, Pirelli GTI, seggen se denn. Dat kann man nu bloot nich sehn. Un zwar de Alufelgen, dat is schon all P, heel rund üm to. De was denn mien eerste Auto. Na, as ik mien Föhrerschien maakt harr, wer hett de besörgt? Bernhard. Ja. 770 Fiat. Bernhard harr de noch anner, wor de Döör noch anners open. Wull ik nett seggen, ja. 500. 500, ja, de 500 Fiat, ja. Disse Auto, ja, wiel de ja nur 500 Mark kost, was aver ja trotzdem veel Geld. Un de harr en Problem. De Getriebe was marode, de rüggels worrn. Denn musst du mal op Parkplatz, dat was ziemlich pienlich, to parken, utschuven. Ja, aver so en lüttje Auto geiht ja noch. Un Dor harr ik ja de Auto un Inga was dor ja ok bi Ceka un do heff ik mal an Inga seggt, weetst du wat, wenn wi beid Saterdag free hebben, denn fohr wi mal so in Emsland rin un besöken mal de Ceka-Filialen. Harrn wi uns för so'n Saterdag vörnahmen, so'n langen Saterdag. Un as wi losfohren, Schuur so, weet ik nich, üm Ühr of 7:30. Un wi wassen nett bi Hotel Lange. Dor schoot de Köhler in Brand. Dor was uns Fahrt ut. Un dor was dat mit de Auto ok ut. Ja, dat is so. Aver dat gung ok nich, was Katastrophe. Dor heff ik denn, dat was en Ford Escort van dree. Dree Autos, dree, geel dree, ja. Geel dree, dor bün ik ok denn, weet ik nich, 30 Johr kamen. Ja, genau. Dat was denn ja en heel zuverlässige Auto. Aver wenn du natürlich en swacke Batterie hest, so as dor, wo man sik denn ok nich üm kümmern dee. Sönndagmörgen muss man eerst mal mit en heel Koppel Lüüd Auto anschuven. Dat was ok, faken kweem dat vör. Un dat düss man domals ja noch. Oder kannst von dem Komet op de Brücken. Ja, ja. Nu mit de Kat düss dat nich. Nee, nu düss dat nich. So, man nich mehr maakt, mutt man so seggen. Ja, dat was denn natürlich en heel sportliche Auto. Ja, heel tolle Ding was dat. Dat funn ik klasse, du. Moi Auto. Du harrst de Spoiler noch nich dorvör, ne? Nee. Nee. August Lampen, ne? Lampen satt. Dat was ja herrlich. Harr dat nich so moi achtern mit Kotflügel Escort oder 1600 Sport anstahn, ne? De Escort, de was ok so berühmt, wiel de disse Rallyes un so wat. Genau, de hebben de wunnen immer, ne? Mit en Österreich-Fest, ne? Un do heff ik ja mi in en anner Abenteuer stört, do bruuk ik en Auto för mien Laden. Un dor was ja disse Kombi Ford Taunus, Turnier heet de ja. Aver dor kummst ja nich mit in Laden. Un as dat dor vörbi was, do was ik immer noch Ford-Kunde. Dat was so'n Fiesta. Un do dee ik in Barßel arbeiden. Ik dacht, na Barßel, hen un her bold 70 Kilometer. De was en Diesel un de leep as gesneden. Golf 2 is dat, ne? Heel fein Auto, ja. Sogor 'n Antenne achtern op Dack. Un zuverlässig. Ja, zuverlässig, dor kunnst di insetten. Ik hool en Golf von VW. Turbo-Diesel. Hier hebbt wi en Opnahme van en Boog, de de Nabers anscheinend maakt hebben. Ik glööv, Paul, dor kannst du wat to vertellen, oder? Ja, dor mutt ik wat to vertellen. Dat is ja mien egen Pulteravend west. Uns Pulteravend mit uns Nabers, wi deen dor ja an Bingumer Diek wahnen. Un dat sünd dor ut de hele Eck uns Nabers. Un wi hebben an de Avend noch riesige Glück hatt, dat dat nämlich bet kört vör hett dat leep völ regent an de Dag. Un ik kunn noch nett Rasen meihen un Tuun, bietje wat op Stee maken, dat wi dat ok fiern kunnen. Un dankenswerterwies, Manfred, du wast ja ok hier as so faak de Kameramann, de dat filmt hett. Ja, genau. Sünst harr wi dor ja sülvst mal gor nich mit opwesen kunnt. Ja, un wi hebben bet wiet in de Nacht fiert. Un de anner Dag, ja, dor was dat denn en bietje wat eernster. Mit uns Jungse un Jungse-Tiet un Kinnertiet was dat do to Enn. Ja, dat is ok nix anners, oder? Ja, dat was genau so, ja, ja. Irgendwann kwam dat. Ja, dit was nu, dit is en Foto, kört bevör wi na de Kark hen offohren. Un ja, dann kwam de Zeremonie in Bimger Kark, hier bi uns vör de Huusdöör. Un denn wassen dor ok noch de fröhere Kollegen van THW, de mit hör Paddels van uns Slauchboten Spalier stahn hebben. Un do sünd wi in't Dorfgemeenschaftshuus trocken un hebben dor noch en heel moi Avend lang fiert. Ja. All hett mal en Enn un disse Videopodcast hett nu ok en Enn. Wi muchen uns recht hartlich bedanken, dat ji uns so lang de Treue hollen hebben. Wo is jo de hele Filmeree vörkamen un de Vörbereitungen, wo is jo dat all vörkamen? Ja, wi wassen nu ja 2,5 Johr mit ünnerwegens. Un dor is mennig Dag, mennig Stünn ingahn, dat wi dat vörnanner kregen hebben. Aver dat hett ok Spaaß maakt, oder? Op jeden Fall, ja. Op jeden Fall hett dat Spaaß maakt. Un wi muchen uns natürlich ok noch mal bedanken för all de Lüüd, de uns hulpen hebben bi dit Videopodcast, de uns Biller geven hebben, Videos oder irgendwie dat de wat to Verfügung stellt hebben. Bi all den muchen wi uns recht hartlich bedanken. Ja, dat was nu, ne? Ja, dat was nu. Un dormit segg wi Tschüss. Tschüss. Tschüss.